Ya Texas yanga o, ni lvban alún daq ngà, nama mvnøng gø shang gø lún daq ngà gvza oqà íe. Ra, we mvdø̀m tering we nø, ya lvban gvza Gre mungkà taq kèní nònggùn zìlv́m tuti nong lún nò rvt nø Gre Pè kaq svng gvza oqà wa nø. Shvngbe kaq svng shøl we, vtø̀ wala we svrari shvngbe kaq svng gø gvza oqà íe. Eni nø nvmlat kàrøt tiq mérøt daqì ni o. Mekun tiq. Vsvng tiq gø Kàshvtun vdèò lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq. Bønyi nø shìlv́m zàmí shø̀ nò we kàrì nø wa dø màpǿrì í we shø̀ nò ma, vyejí rì vpǿrì kà shø̀ nò we ma. Vngsø̀ vngsèrì kaq gvzá vchvp we kàrì shø̀ nò we svng yv̀ng lúnshìe. Akvt nøngmaqò shvbóng shvmvtshì rà í we Kàng Yesu shìlv́m zàmí wurgáng tø̀n taq vpyúng kè kà kadv́ng kà shø̀n yà. Shvngøt kà. Shvngøt kà shø̀n yà ngà. Dèní we shvngøt taq kà taq kèní nøngmaq kadø cv̄n shìlv́m v̄le wa dang zvmaqzèò. Jø̀msì rì yà mì nø nònggùn lú shìlv́m rvt nø shòk mì yv̀nge. Jø̀ngjǿng ni ang shìlv́m zv̀ng, ang gø̀nshaq dvbé shìlv́m zv̀ng mì shø̀n yà ngà kà nø gvzá vpǿ rvt, gvzà vchvp rvt nø lvp we kà, nøngmaq kà svng shvngøt we kà í we svng. Dèní yarì nøngmaqí shá lún nø ya shvngøt ciq taq kèní kà wa dø nøngmaq cv̄n shìlv́m íe wa lòng dèní mvdø̀m, nøngmaqí shá rà we íe. Rvt nø nøngmaqò lvpat taq, shvbóng shvmvtshì rà nø Kàng Yesu tiq gǿ wa íe. Vsvng tiq gǿ svng shvbóng shvmvtshì nìnø wegǿ vdvpshì v̄m nìnø vdè gø vdvpshì nv́m v̄le. Iwe Kàng Yesu yapè nø kadvgvp gø døngpè, døngmanpè, mungkà nø svng shvngbe shvbóng shvmvtshì rà tiq pè í rvt nø dèní nøngmaqí ang svng noqvtshà, ang svng ang cǿngcè wáshì daqshà we íe. Rvt nø nøngmaqò cúnshàì we vjàng laqyà shvngbe nø Yesu Kristu taq, shvbóng shvmvtshì nø vsvng dvpvt shvkse shvlá wáshì rà we íe wa kà nvmlat taq, shø̀n mì yv̀nge. Yohan kàru shvttut 31 ciq 32 ciq rø̀ng daq mvnøng. Ngà kà svng namaqí nàpǿnøng nø ècv̀nnøng kvt kèní nø namaq nø jø̀ngjǿng ngà coqcv́n èínønge. Yohan kàru shvttut 31 ciq 32 ciq dòng taq bá we kà íe. Dèní nøngmaq rvcv́ngcèrì shvbóng shvmvtshì rà Yesu íe wa bǿshà. Wervt nø angí lv̀ngdø̀m wurgáng tø̀n kèní shø̀n yà ngà we kà ya shvngøt kà svng gø nøngmaqí gvzá dvdvm ràe kadø shø̀n yà ngì. Vyejí we gvzá vchvp we kà í rvt nøngmaq svng lvp yà ngì we íe. Yarì shvdøng shvngøt shvdøng shàì kvt nø ya shvngøt kà cà nìnìgø nøngmaq nø angò coqcv́n í lú ngì we íe wa mvsvng nvmvt tiq shø̀n mì yv̀nge. Vní nø nv̀mlat kadø tiq kà shø̀n yà ngà ma wa nìnø pvtmaq zvgá dø we o. Mati 27 tut 26 ciq, Mako kàru 15 tut 30 ciq yv́ngø. Eli, Eli, lama shvbaqtani. ကျွန်ုပ်၏ဘုရား၊ ကျွန်ုပ်၏ဘုရား၊ ကျွန်ုပ်ကို အဘယ်ကြောင့် စွန့်ပစ်သနည်း wa kà shø̀n yà mì. Yesu shàng pàrvt nø ang pè í ngà bǿà mekun kvp rø̀ng íe do. Pàrvt nø Yesu wurgáng tø̀ng taq vtaq bǿà, mvrà rvt íe ma? Me Pilatoq kaq mi gø nø gø yapè nø wurgáng taq vtaq bǿà we mvrà ngàí kadø gø lo nø gø yàng mvlú nò, mvrà mà pè íe wa inìgø dèní wenila taq vl we vsvng rì ang kaq svng mà wa mò nø ang kaq svng nàtaq o, wurgáng tø̀ng yv́ng nàtaq o wa yà mì. Íe, wenila taq nøngmaq màyà ngì. Inìgø Yesu shí dvbvng we nø denila, wenila taq vl we vsvng rì dvpvt inìnø deni nøngmaq cúnshàì we nøngmaq mvrà rvt nø gø. Íe, nøngmaq mvrà rì shvngbe ang góng yv́ng svng hap bǿà, ang vgoí rí bǿà rvt, ang nø nǿm tuqtuq íá mì rvt, vkàngpèí ang kaq svng gur we vhǿm yà ngà. Nà nvng ngà mvrà rvtnø íe, wa lòng nøngmaq íshá ràe. Nøngmaq mvrà rvt ang nø vkàngpèí tiqlvng gur we vhǿm yà ngà. Deni nøngmaq gvzà shóngshàì we vsvng tiq gǿgǿí, mø̀í nøngmaq dø̀ngku pèí chv̀n nvn nøngmaq dø̀ngku mèí nà svng gurele la wa rá nìnø nøngmaq gvzà nøt mvbyolv́m v̄le o. Kàng Yesu ang shóngshì we ang pè gǿí gur yà ngà ke kadv́ngte nøt rvyù yà ngì ma. Kadv́ngte nøt dvshà yà ngì ma wa lòng nøngmaqí yalangí mvrézà lúnshìe, dvdvm lúnshìe. Iwe Yesu í rá nøngmaq kaq svng kadø shvngøt e ma wa nìnø, ngà bø̀ng rvtnø namaq la vsvng ngí ngál we, vsvng ngí vrè dvki we la nà hǿm daq nøng nìnø wa. Ngà mèpvng ècv̀n nøng kvt nø vsvng ngí èngál daq nønge, vsvng ngí ègur daq nønge. Wekvt namaq nø ìshøt lúne we. သူ့ကို ယေရှုကို ယုံကြည်တဲ့အတွက် သင်ဟာ သူတစ်ပါးရဲ့ ငြင်းပယ်ခြင်းခံရမယ်။ အဲ့ဒီအခါမှာ သင်မင်္ဂလာရှိတယ်။ Yesu svng ká mì lòng nø vlé íe ma. Màlé í. Dǿng lòng íe. Dǿng lòng svng mvnvt shàì rvt nø vsvng í nø, mvrà vsvng í nøngmaq svng èguraq nìe. Dèsøaq nìe. Dèkìaq nìe. Welàng í ètø̄nshì. Yesu Kristu ang gø nøngmaq nø ìshøt vl we svng, မင်္ဂလာရှိတဲ့သူ ဖြစ်ဖို့ ယေရှု အငြင်းပယ်ခံခဲ့ရတယ်။ Yasi taq kèní nøngmaq kapà cv̄n shìlv́m v̄le. Kvt shø̀n bǿshà dø. Nøngmaq Kàngpè Yesu vpè Gvray svng ngí ngál we vhǿm yà ngà nìnø, Yesu mèpvng cà nì we nøngmaq gø ang bø̀ng rvtnø vsvng ngí dvshá dvré èshvlaq dècø̄aq nìe, dèkìaq nìe, wedvgvp nà kv́mdøt shèdøngshì. Yesu svng cv̀nlv́m í kvt nø nà nøt vsø̀n rì, nàí dèdamò rì shvngbe ègurò. Tolvng nøngmaqí mòngkà tvliq tvle taq gvrø bǿshàò. Nà chiqrvp vsvng tiqdv́ng svng nà dá dv́ngte shvngbe gø chut ègurò dá ngí ngà mèpvng ècv̀n rà. Wedø èwáshì kvt ngàí gø̀nshaq. Gø̀nshaq e lòng namaqí èyv̀ng bǿnønge. Wegǿ nø muqlàng mungdàn taq té tv̀ng we tiq gǿ èí daqe. Wa nø nøngmaq svng shvngøt yà ngì. Wervt nø, wurgáng tø̀ng taq Yesu svng ngá lò lòng nø, vkàngpè í tiq lv̀ng gur bǿà lòng nø, dèní Yesu svng ká mì we nøngmaq gø tiqní Yesu bø̀ng rvt nø vsvng ngí ngál kèlv́m vl daqe. Wekvt ètø̄nshì. Yalòng svng jòrlv́m dèzaqshì. Wekvt muqlàng mungdàn taq nø, nà nø ring vchvng gø èí daqe. Gø̀nshaq lòng màmvng we dvciq dvpaq cúnshì we gø̀nshaq gø nàí lúnlv́m íe wae. Yalòng dvpvt nøngmaq tvlú í bǿshà ma. Wurgáng tø̀ng kèní vpèá ngà svng pàwá ègur ràe wa kà. Dèní nà nvng ngà Yesu vdòng taq shvdøng shvngv́m shìlv́m kà tiq lòng íe. Vlòng ó nvmbat tiq. Wekà. Vjvt cv̀n shìlv́m vle. Nvmbat ní kà. Wurgáng taq kèní Yesu í kà màshø̀n yà ngà. Wa nìnø. Luka kà 23 tut 34 taq. Vpèá angmaq mvrà rì èchutnāò. Angmaqí kapà wàò we angmaq mvdømshì mvsháò. Wervtnø angmaq mvrà èchutnāò. Wa nø wurgáng taq kèní vní kà wa kà shø̀n yà ngì. Wurgáng taq mvdi dvgvp kèní namaq tasv̀ng taqle nàshòngkénøng, mvrà nàchutnākénøng, nàtø̄nākénøng, tasv̀ng taqle dèzømkénøng. Wa kà nø gvzá shø̀n yà, angpoq angpoq shø̀n yà. Gvzá vchvk we tiq lòng í rvtnø, tiq bv̀nlì tiq lòng í rvtnø, wurgáng tø̀ng taq kèní gø yakà rá tiqkvt lv̀ngdø̀m. Ye kàlv̀ngdø̀m, kàlv̀ngdvt a lò, gvzà အရေးကြီး dø, nøngmaq kaq svng shvngøt yà mì we íe. Dèní nøngmaq dòng taq, rvzà tang we bv̀nlì nø, vsvng mvrà chutna lòng íe. Màchutna kè, ye ang nøng gø mvzøng íe. Ye. Iwe, nà chutna kè nøng. Iwe. Mvrà chutna e wa lòng nø jø̀ngjø̀ng nà nøt mvsø̀n taq ni al kèní nø chutna lv́m gø yul dv̀ng wa sè íe. Mvrà nø kadø chutna wa kàn íe. Wurrí chutna rà e ma. Mø̀í kà yv́ng kèní ngàí nà mvrà chutna nge. Kà nònggøp taq kèní nà nøt mvsø̀n yv́ng nø nøt èrvt bǿà dø. Nà nøt mvsø̀n yv́ng nø bung daq dø kang Yesu ang shø̀nshé pvlàcèí, nvnvm gǿ svng èchutnāò, pàwá lv́m màni ngàí nà mvrà chutnāng bǿngà. Èchutnāò. Nøt mvsø̀n yv́ng bung daq. Welòng svng kà nònggøp kèní, hèlì cè wáshì nà. Nà mvrà svng ngàí dèni chutnāng bǿngà. Pàwálv́m màni ngà, ngà mvrà svng gø Yesuí èchutnāng yv̀ngà. Wánø. Yudv̀ng wácè shø̀nlv́m lòng í we, dèni nøngmaqí ang nv́ng í nìgø we kà shø̀n mvlú nì. Tiqdvciq íshà nìgø we kà shø̀n mvlú nì. Yadø íshà nìnø muqlàng yv́ngø Gvray Gvsvng í nøngmaq kaq svng mvrà mèchutna dáì nv̀mchv̀ng í rvtnø gvzà nøngmaq lvpat taq vyejí we kà vchvp we kà í rvtnø vsvng mvrdv̀ng Gvray mvrdv̀ng taq vpèá angmaq mvrà rì chutnaò pàwálv́m ma nìnø angmaqí wàò we angmaq mvsháshì rvtnø íe rvtnø Nà nvrø̀m dòng taq, nà mvsøt, nøt mvsøt dòng taq, vsvng tiq gǿ kaq svng, vroq alv́m, bv̀nlì ngà taq, dawøt v̄le, wa nø, nà èdǿmshì dì nø, dèni, wegǿ kaq svng chutnalv́m, nunggøp kèní, shø̀nlv́m nø, dèni íe. Tiqyaq mèshèlé ni, wa. Nàí shèlé ò, rvtø̀ taq, nà gø̀nshaq vmvng v̄m nìnø. Ngàí chutchv́ng we mèlún lú ngò. Wervtnø Koloshi kàru 3 tut 13 ciq taq. Tiq gǿ nè tiq gǿ taq svng taq le mvrà. Shvri kelv́m rì vl nìnø. Nà tø̀nà kénøng nø mvrà nà roqà kénøng. Pàwálv́m wa nìnø. Yesu Kristuí nà kaq svng mvrà èchutna bǿì. Welòng padø tiqdv́ng svng kaq mvrà èchutnaò. Wa nø shvngøt yà ngì. Vrá. Mati kàru 6 tut 12 ciq taq. Kript dòí bvtnà dò. Ye, nøngmaq svng nàlé ani vsvng rì kaq nøngmaqí mvrà chutnàì dø, nøngmaq mvrà rì gø èchutnàshà wa nø, juq èrøtnøng. Vri dvgvp svng tiq pè í we long, bvtnà dò røt, vjú røt nò ke, lv̀ngdø̀m yv́ng a, wezàng høq daq ke, Dø màwá vlá mì wa. Ang shvnvng røt pè nø, a pè kadø yv̀n màwá dvjaq. Wezàng høq bá kèní júm røt shì bǿì. Bǿì shà, tò nø mvnuq naq lè nà kì bǿ wezàng høq dè kèní lè nà mvngá byo. Kadø í lo. Ngàí dèní høq svng tiq gǿ mvrà. Roqà mvlú nò. Wervt nø wezàng høq daq kè ngàí weyv̀ng. Wesiq rø̄lv́m rvtnø ngà nøt mvsø̀n dòng taq kvzá yvp ne. Gvray mvdv̀m nø vyá mvneng shø̀n. Wekvt dø màwá le. Íe. Nøngmaqí nø mòngkà taq shø̀n yà ngà lvtnø ló welòng bvtnà dò rø̄ íe. Wa nø shø̀n daq kvt rv̀m yø dv̀ng cè wa gvbya lìnggà í dv̀ng wa mvkúnì dv̀ng wa mvkúnì nø. Vjú shø̀n í le íe. Nøngmaq nø mvsø̀n gúnshì nvmrvt jø̀ngjǿng into practice. Nøngmaq lvpat taq jø̀ngjǿng wàlv́m rvtnø shvngøt yà ngì nòm íe. Rvtnø svng mvrà chutnàì taq svng taq lè chutkéì laq màshvléì. Vshø̀m kà wa kà nø kapà í má wa nìnø Yohan kàru cé gø tut ní cé shvngøt chuqcì shvngøtcì taq. အချင်းမိန်းမ သင့်သားကို ကြည့်ပါ၊ တပည့်တော်အား သင့်အမိကို ကြည့်ပါ။ Wurgáng taq kèní yà òng kè Mari, angmè Mari gø gvzá nøt dvt nø ngø̄e. Lvmbo pèla gø ngø̄e dvgá Magdala Mari maq Yesu nvng tvp vl we vsvng kagǿ gø màdvgù shvngbe nècì vyǿò nø nvrø̀m té dø ngø̄e. Vlǿmrà màlá mì. Yapè nø nøngmaq Yuda vsvng ò koqkv́m í daqe wa nø gvzá vlǿmshì pè ra wurgáng tø̀ng yv́ng nø dìá mì gvp angmaqí vtì la mvlú nò ngø lòng kèní làì gø angmaqí kapà wa mvsha bøà. Ínìgø Yesu ang vdèí kapà wv̀ng ngòe wa lòng angí sháòe. Rvgaq tø̀m svng rí mvcí ngì we nila vl Yesu shaq nò yv́ng yà ngò rí mvcí ngò dvzv́r pè laí mvcí ngò. Dèní nøngmaq í gø cíng rvzaq í we. Wekvt angmè svng vmè á gø màgø အချင်းမိန်းမ ဟော သင့်သားကို ပြုစုပါ၊ ကြည့်ရှုပါ။ Angnvm pèla Yaku Yohan laq svng nvmè svng nàsún nàsù ngò. Wayo. Dèní Yohan kàrú 13 tut 34 cì taq kadø wa má wa yì nø, tasv̀ng tàle nàshòngké nøng. Ngàí namaq svng shù ngì dø namaq tasv̀ng tàle vshóngké ràe. Yesu nø angmè kaq svng gø shóngshì yà ngì, angpè svng gø shóngshì yà ngì, ang nvng mv̀ngchvng rì rvgaq tø̀m svng kaq shóngshì we tiq pè íe. Íwe tiq lv́ngcè, lv́ng vdu da dvgvp. Namaq tasv̀ng tàle dèzø̀mké nøng, nàshòngké nøng. Íe, Roma kàrú taq gø wae, ang nvng mv̀ngchvng rì. Tagø tasv̀ng tàle, nàshòngké nøng. Yasi taq kèní, nøngmaq cv̀n chìlv́m dø tasv̀ng tàle, dvzø̀mké ràe, vshóngké ràe, angpè angmè svng vpǿ svre ràe, dvzø̀m ràe, angcǿ angcè kaq svng dvzø̀m ràe, shóngké ràe, wa lòng íe. Wervtnø, ya døndán taq gø, yasi shø̀n vpshà o. Màtí kàrò 22 cì 36 cì kèní 40 cì dvhø̀ taq, èyà ngò ke. Nøngmaqí màcv́n mvdaq we vní ciq shø̀n we. Yalòng nø kàrvtut kà íe dvrá kàrì rò. Shvngbe taq kèní angké lòng íe we. Kapà íe wa nìnø, nà nø kàng Gvray kaq svng nà nøt mvcø̀n tiq góng shvngbe í èshóngshì. Welòng nø ring vtvng we dvrá íe. Vrá welòng nvng tiqdø í we tiqciq nø nà tiqdv́ng vsvng kaq èshóngshì. Wayo, nøngmaq tiqdv́ng svng nø dèangpè angmè gǿgø íe, ang nvng angchv̀ng gǿgø íe, dèrø̀m nvng gǿgø íe. Nøngmaqí mvsháì we màshá wv́ng zø̀rì gø, nàò tiqdv́ng vsvng íe. Yv̀nggùng yv́ng gø dèyá, ဥပဒေ nvng cing we, နိုင်ငံတော် အဆင့် shaqré tiq mè nvng vhø̄ mì gø, kadvwa ma, wa nìnø, wa. Mungkàn taq kapà dvrá í gø, íe kamungdàn dvrá í gø, vye mvlú, vye lá màshvla, dvyá zóy màshvla we. Tiqlòng svng kapà í dvrá zóy shvla má wa nìnø Samaritan law wa lòng í dvyá zóy shvla e wa. Samaritan law wa nìnø kapà svng we. Mungkà taq wa lòng svng shø̀n ká íe. Nà shvnvng nø dvbvng vdu we tiq gǿ vl we svng íyà ngò mvdv̀m, nàí mèdè ba ngò kvt nìnø Samaritan law we lòng í dvrá zóy shvla e. We mè nø noqshì we svng mø̀í, mvnoqshì we tiq gǿ íe. Nøngmaqí dèni dvyá ဥပဒေ rvgaq, နိုင်ငံတကာ rvgaq lá ngì rì nø, namaq mungkà bok lòng vchē ka nò we íe. Samaritan law wa lòng nø, tiq mungkàn shvngbe nvng vjúm win we law íe. Wervtnø, Gvrayí shø̀n yà ngà we, ang Yesuí dvkv́m yà ngà, dòng svng nøngmaqí huqhaq laq màdá mì, tasv̀ng tale, zúnshaq gø dvzømkéí, wa lòng íe o. Yalòng svng cv́n laq dú nì. Vbì kaq wa kaq nø, Luka kàru 23 tut 43 ciq yv́ng gø. Vkǿ pè svng a lò kà íe, dèni nà nø ngà nvng Paradisu yv́ng gø èv̀l daqe. Dèni nøngmaq rvgaq tø̀m svng rì nø, vkǿ we pè ní nvng vbú ngì we svng gvzà v̄le. Kadvgvp gø mòngkà gø mvtá yà ngì, cv̀nlv́m gø màdvzaqshì yà ngì. Wedø gè lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø shìlv́m yv́ng svng tuq wa ráì. Wepè ní nø gø̀nshaq mvdvt la ngí gø̀nshaq angkàng pè Yesu svng vhǿm we. Inìgø tiq pè nø nøt màwv́ngshì mvdv̀m mø chv́ngkàng pè Yesu kaq svng gø zershì we kaq shø̀n yà ngì. We pè ní yv́ng gí tiq pè nø nøngmaq shvngbe shaì dø. Ang shìlv́m la ngí gø̀nshaq angkàng pè Yesu svng hǿm bǿà kaq ang mvrà vroqshì yà ngì. Wekvt nà nø ngà nvng Paradisu yv́ng dèní èv̀l daqe wa kà shø̀n yà ngà we íe. Dèní nøngmaq vsvng cèrì nø Yesu Kristu nøngmaq vdòng taq ni vl kèní nø dèní gø muqlàng yv́ng nø nøngmaq vl we íe. Tøn tiq ni taq gø muqlàng yv́ng tuq á mì. Sowin win ni mvku nø o. Yesu nà dòng taq a kèní nø လောကကမ္ဘာမြေမှာပင် နိုင်ငံဝင်စေမယ်. Dèní shvngø̀mré yalòng a lì we nø muqlàng móngdàn yv́ng gø nøngmaqí vhǿmlv́m vyaq zalòng dèní shvngø̀mré mvnoqshì svng kaq vtá nì lòng íe. Dèní gø nøngmaq Kristu svng ká mì rvt nø, ang móngdàn taq kadø í lòng svng nøngmaqí yv́ng lú nìe, shø̀ngràn lú nìe, welòng taq nøt dvshǿmshàì nø Gvray kaq shvring shvtàì we íe. Shvkùn bv̀n yú 23 tut taq seylan dø vyvt dayà dø myet nagù kosvng rìe. Dèní gø ang mò pøtpúm taq nøngmaq v́l lú nì lòng íe. Ang ché kùngdòng taq nøngmaq mèngúì lòng íe. Wenø nøngmaq nø ang vdòng taq nì yà nì kvt kèní nø svrèlv́m pá gvmàl. Svrèlv́m pá gvmàl. Muqlàng móngdàn ang kàngpè ang pøtpúm taq a lì kvt nì. Dèní gø nøngmaqí paradisu yv́ng nø v́l lú nì lòng íe. Wa lòng nøngmaq kayushì. Dèní we lòng nøngmaqí lún bǿshà ma. Dèní we lòng màdáshaq. Vlǿmrà màdáshaq vl svng rì gvzà v̄le. Dèní nøngmaq shvngø̀mré yazàng taq v́l vdù we gø muqlàng móngdàn tvrà kaq svng yv́ng mvlú nò rì vsvng dvpvt rvt nøngmaq nø lv́m byaq mvtdv̀n í rà. Nøngmaq svng èyà ngì yv́ng kèní o muqlàng móngdàn tvrà nø yadang í dá rì, yarì di tvrà í dá rì wa lòng svng nøngmaq èyà ngì yv́ng kèní lv́m byaq mvtdv̀n dø døng we tvrà kaq svng dvtan lún we vsvng cèrì í ràe. Vkǿ we pè dø í we svng rì dèní rvgaq tø̀m taq gvzà v̄le. Angmaq kaq svng mvshì la ngí, angmaq gø̀nshaq màmvng la ngí, nøngmaqí dvtúwà laq lú nì, muqlàng móngdàn svng góng dvzv́r laq lú nì, yalòng svng shøn mvyǿe wvng nøngmaq kukèní nø cíng we. Wervtnø dèní shvngø̀mré dàwøn nø zùpvng móng taq vrúqshaq í rì vl yv́ng svng gospel dvbùshv̀ngkà yalòng rí nø angmaq svng vcv̄nshaq í we shv̀m mv̀ng bǿngrì pèdvtna nø shvnut shvnàng we wàlv́m dàwøn nøngmaq taq v̄le. Weyv́ng kèní angmaq lvpat taq muqlàng móng daq vyaq dá lòng muqlàng móng shvni mvtú dvgvp shvngø̀mré dòng taq ang mvyv́ng lún bóe. Welòng nøngmaq taq wùn íe, nøngmaq taq kèní yalòng wá lú nìe ma. Rvgaq móngdàn taq Yesu chíng kèní muqlàng vyaq dalòng nøngmaqí lú nìe, muqlàng móng taq gø lún nv́m v̄le. Rvgaq tø̀mdòng taq chv́ngkàng pè svng nàí vtoshì mèlú nò kvt kèní nø, muqlàng móng yv́ng gø góng lúnlv́m rvzaqe. Yalòng nø nøngmaq ò dingkv́n zà íe. Pungwà kà wa kà. Yohan kàru 19 tut, 28 ciq, 29 ciq. ကျမ်းစာပြည့်စုံစေခြင်းငှာ အမှုရှိသမျှအကုန်အစင်ပြီးသည်ကိုသိတော်မူလျှင်ရေငတ်သည်ဟုမိန့်တော်မူ၏။ Pvngwà kà wa kà nø tì bálè wa nø mú. Wurgáng tø̀ng yv́ng kèní Yesu shø̀n yà í. Kàtǿng kèdvshà yà ngì ma. Dèní nv̀m gvzà gv́ng we tiq ni taq tvrà èdi. Vdor gaq sèrì íshà rvtnø nv̀m bøngli gún ba kèní mvchv́ng boq dangdang. Nv̀m nø tìng tìng gaq kè hí taq taq dì kè tìgwet ba lìe. Aq tì. Gvzà aq mvyǿ ìlà ngí aq tì aq mvlú nì kvt nø. Pvnung shú we. Tø̄shì gø màshvla gvzà yaq we yeo. Nv̀m gungshoq yv́ng èdì. Dèní kàngpè Yesu nø wurgáng tø̀ng taq màdvchú ngò yaq vdòng taq ang vdòng taq vl we shvwi shvngbe vshor yà ngì. Japut shø̀mcé dvgø̀ daq rí yà ngà. Shvwi nvng tì. Vshor bǿì gvzá tì bá lè. Tì bá nìgø tì zílv́m svng màlv́m. Aqlv́m rvtø̀ màdá svng í vrè dvpì we. Nøngmaq rvt tì aq mvlún yà ngò. Inìgø angní kapà wà ngòe wa lòng ang sháshìe. Wervt Yohan kàru 4 tut 34 ciq yv́ng gvkadø wa má wa nìnø Yesuí vcà dì cè lutdò mùdò tùí vlò dògò còng chøn nø vmú dògò pí zí chøn dì ngàí cázè a pyeq í wae. Dèní nøngmaq á mì lòng ngò Yesu v́mpà màbóng totally different màbóng. Dèní nøngmaq á mì we nø yà ngì lòng v́mshvla lòng. Svng shø̀ nì we íe. Vyv́ng gvkà dvwàì. အမှုရှိသမျှအကုန်စင်ပြီးသည်ကိုသိတော်မူလျှင်ရေငတ်သည်ဟုမိန့်တော်မူ၏။ Angpè í wa dvzá rvt we bv̀nlì rì kø̀m dvgøm bǿngà. Rvgaq tø̀m yv́ng wurgáng tø̀m taq shini mvdi dvgvp wá dø dv́ngte gø dvgøm bǿngà. Dv́ngá mì. Wurgáng tø̀m yv́ng gø dvtøm ràe wa lòng angí shá we. Wervt nø vrè dvkíò rì shvngbe ang dø màwá ye tønshì nø shvwi yø nìgø tiq aq mvyǿ nìgø tiq aqlv́m rvtø̀ mvlushì. Jòrni gø rí dèbvng shàí mòwa. Angí tv̀ngdv́ng wa dv́ng bǿà kvt ang tì bál we dv́mshì lú ngì. Ang gø vsvng tiq gǿí dv̀ng wae. Rvgaq dø̀mjaq Yesu nø shagóng ní pv̀n í cúnshì ang. Tiq lòng tiq góng nø nøngmaq dvbà shagóng íe. Tiq lòng nø Gvray í we góng taq cúnshì ang. Gvray í we góng taq kèní yadø í rì shvngbe wàò dvgvp. Tiqlaq taq nø ra shagóng gø í rvt nø mvjòr we dvshà we ngǿlv́m tøn mvjòr we gvzà hǿm yà. Tìbá we hǿm yà. Bíni gø pvlacè dang kèní wá rà we bv̀nlì shvngbe vzv̀ng dvgø mò dang í wa. Dang bøngà akvt cvt wa lv́m màlá mì wa kvt wa ngà tìbá le wa kà shø̀n yà. Dang kí nøngmaq kvt wa cv̀n shì lv́m màlè. Dèní la nøngmaq í nøngmaq bá lì we nøngmaq lún mvyǿ we nø kvt pà lòng íe. Shagóng dvpvt í lòng nøngmaq í nø bvt tiq kà lìe ngà dè gø ngà. Bíni gø yalòng nøngmaq língshì rà lòng íe. Yesu í nøngmaq svng dvzv́r yà ngì we bv̀nlì lòng svng kø̀m dvgøm ràe. Nøngmaq í dvgøm lú nìe ma kà lòng svng nø bvt tiq kà lì. Wenø dèní la rvgaq tø̀mdòng taq vl we í dv́ngte, seven mountain wae o. Ngàmè the seven sphere wa nø cv̀nshàì. A, B, C, D, E, F, G. A, arts, vnupvnya. B, business. C, church. D, distribution, technology, media. E, education. F, family. G, government. Yane be taq vl we vsvng shvngbe nø Satan ní øp yà ngà. Í we werì shvngbe nø kayv́ng kèní dì daqì íe, Gvray yv́ng kèní dì daqì wa íe. Yane be taq vl ì we vsvng shvngbe nø Gvray dvpvt wa nø tvlē kvt nø Yesuí wá dvzv́r we bv̀nlì svng kø̀m dvgø mì lòng íe. Yane be taq shvngbe transformation bø̀n long kvt rvgaq svng shvngbeí Gvray kaq svng shá bǿe. Ngà nø wa nø maq svng shvngbe mì bǿe. Wervt nø nàí akvt kaq màbv̀n mì wàòe. Welòng nà dvpvt rvt nø wa dèdø nò ma. Nà mì dá su dvpvt nà lùmí wú dvpvt dèdaq dèdø nò ma. Nvmbat tiq yv́ng làyà kà lò nì nø welòng nvmbat ni nvmbat shø̀m kaq svng dèjáò. Businessman èí ma. Nà mì dá su, nà nù mì ó dvpvt, nvmbat tiq ègà lò nì, nvmbat ni, nvmbat shø̀m yv́ng svng dèjáò. Business yalòng nø, for the glory of God. Nvmbat tiq yv́ng gv́r rà lòng nì, we. Yalòng nø, yalòng yv́ng kèní, angí dvzv́r lòng nøngmaq í wá lúnshìe, wa nø gø mvzv́n, ngà cè we dvchè, shø̀n mì yv́ng e. We, dèní, nøngmaq kapà svng bal íe, angí wá dvzv́r we, bv̀nlì svng, bal we svng, wáshàí, wvng nø, tiq kà, vdv̀rv́ shø̀n íe. Vchuq kà wa kà nø kadvwa kà íe, wani nø. Luka kàru 23 tut, 45 ciq, 46 ciq yv́ng nø. Vchønø í, wíni, lvtò dø, vpà í. Ngà pvlacè, nà wur svng tvleng shø̀n íe. Rvgaq tø̀m taq, Wurgang tø̀ng taq wá dùrì shvngbe wá dv́ng bǿà kvt ang gønshaq ang pvlacè leshì yà ngì. Dèní nøngmaq lvpat shvngbe ngà yv́ng svng èapshì rá nøng wa nø Yesuí ègō íe. Ègō íe. Iwe yv́ng nø tiqciq yà ngì. Nícé shø̀mjut bìcé pvngwàciq yv́ng nø kadø kapà tiq lòng vbá ma wa nìnø Yesu gøn Yesu gønshaq tvleshì nø shìá mì ke muqlàng shànshér tø̀ngnø yv́ng nø dvkøq laq tø̄n dòng taq kà dèé wa nø shø̀n we. Wekvt zùpvng yv́ng nø vl we shànshér vsvng rì zùn lú ngì nø nyuk gaq svng gòngá mì wa we jø̀mciq tiqciq we yv́ng nø vbáe. Yesu shì ni taq ang gønshaq lòng shagóng kèní leshìá mì. Luka 23:45 taq íe o. Ang gønshaq lòng shagóng gønshaq nø shìá mì. Vkvt pvlàcè, ang cúnshì we pvlàcè nø zùpvng móngdàn tuqá mì kvt. Zùpvng yv́ng vl we vsvng rì íe. Zun nø myuq rvgaq svng di we vsvng rì yv̀ng yà ngà. Vlòng tiqsiq báì. Weni taq angí wà we shvkse we lòng nø, deni Yesu svng nà lvpat èapshì nìnø, Yesu í dv̀ngwa shvk we gø hǿmlv́m íe. Iwe Yesu í dv̀ngwa zun we gø lúnlv́m íe wa lòng. Weni taq we gø angí shvkse wa yà ngà we svng yv́ng lúnshìe. Ang kaq svng ká mì rì nø angí shànshér vsvng wa nø dvdut nø, tø̀n tiq ni lv́ngdø̀m angní Yesu tuq daq kvt ang nvng tiqdø shì yv̀ng vsvng rì nø zun long nø angmaq nvng nøngmaq vhø̀mlv́m íe. Wekvt muqlàng móngdàn góng lúnlv́m íe wa kà svng. Weni taq shvkse Yesu shì lv́ng í gø shvkse gvbà dvtan yà ngà we svng yv́ng lúnshìe. Wervtnø nøngmaq lvpat Gvray kaq svng tvleshì bǿshà ma, vdè nøt gø wa cúnshà íe ma. Dèni nà pvlàcè, nà tiq góng tiq nøt mvcø̀n shvngbe Gvray svng í ang yv́ng tvleshì rá wa nø nøngmaq kaq svng zá vye tiq dø èlvp yv̀ngshà. Shvngøt kà wa kà nø dv́ng bǿngà wa kà íe o. It is finished. Yesuò v́npà angí v́m dv́ng bǿà. Kapà íe wa bǿshà. Yesuí vsà. Yesuò v́npà nø kapà íe wa bǿshà tò chø̀nà. Gvray dvzá rò lòng. Cà lò nø wàò we. Kø̀m gø̀m. Tv̀ng dv́ng wàò lòng nø angò v́npà íe. Màshø̀n bǿshà o. Dèni ang lap kèní wá rà lòng shvngbe køt kø̀m wàò dv́ngí Yesu ang gø̀nshà tvleshì yà ngì. Iwe nøngmaq svng rvt dawøn tiq lòng zí yv̀ngshà. Okay, albanta class yv̀ngà yalvpshà ré shø̀n daq. Yesu muqlàng kèní rvgaq tø̀m svng dì daqì we, yì we chvt nø kapà íe wa pshà. Kapà chv́nglv́m rvt nø íe. Rvgaq pv́ng tø̀m vsvng rì chv́nglv́m rvt nø íe we. Welòng statement. ဘုရားသခင်သည် ယေရှုခရစ်တော်သည် လောကီလူသားများကို ကယ်တင်ဖို့ရန် ကြွလာသည်ဟူသော စကားသည် အကြွင်းမဲ့ ခံယူအပ်သော စကားဖြစ်၏။ Angò yì we chvt vnòng íe. Rvgaq pv́ng tø̀m svng rì kaq svng chv́ng nvmvt nø angí Gvray svng ang pè í wá dvzá rò bv̀nlì shvngbe. Rvgaq tø̀m tòng taq wá dv́ng bǿà lv́ngdø̀m wurgáng yv́ng dvtø̀m bǿà. Angí wá dudv́ng shvngbe wá dv́ng bǿà. Iwe. Angò yí we chvt ang dvshì nì mvgø̀m. Pàwálv́m wani dèní Gvray kaq svng mvsháò svng rì gvzà v̄le. Werì shálv́m rvtnø, werì noqshìlv́m rvtnø, dawun welòng nø kagǿ yv́ng svng tvle rá. Nøngmaq yv́ng tvle rá. ယေရှုက ကျွန်တော်တို့အားလုံးကို တာဝန်ပေးခဲ့တယ်။ အဲ့ဒီတာဝန်က ဘာလဲ။ လောကီနိုင်ငံအရပ်ရပ် မြေကြီးစွန်းတိုင်အောင် သွားပြီးတော့ လူမျိုးပေါင်းတို့ကို သက်သေခံပါ။ ငါ့တပည့်ဖြစ်စေပါ။ Svng shvngbe í Gvray mòngkà tá vrá ngì taq ngà tv́ng daq nge, wekvt noqshì we ang kaq kv́m svng rì kaq svng ang vl yv́ng svng ngàí shø̀lv́m nge. Dèní nøngmaq dawun nø welòng íe. Welòng dawun chaq nøngmaq dèní shvngø̀mré wáshàìe, rvcv́ngcè wáshàìe, shølshú wáshàìe, pungdó wáshàìe, nøngmaq dawun íe. Nøngmaq gø Yesu svng ni ká mì kvt kèní nø Angní wà rá we bv̀nlì, ang dì yà ngèò hí gán rì svng, Nøngmaq í cv́n ràe, wekvt nø kø̀m dvgø̀m lún daqìe. ငါဒီကပ်ကမ္ဘာကုန်ပြီးတိုင်အောင် သင်တို့နဲ့အတူရှိ၏။ ငါ့ကိုယုံကြည်လျှင် သင် ငါပြုသောအမှုကိုပြုမည်။ ထိုထက်သာ၍ကြီးသောအမှုကိုလည်း သင်တို့ပြုကြလိမ့်မည်။ Nøngmaq svng dawø nø zí yv̀ngshà, nøngmaq kadø ku cúnshàì ni. Nøngmaq í kadø ku bv̀nlì kø̀m dvgø mì ni. Yalv̀ng dèni cúnshì lv́m rvtø̀ angni dèni íe. Shvngøt kà, shø̀n yà ngà. Tiq kà màle, nøngmaq í cv́n rà lòng íe, wá rà lòng íe. Kasiq nøngmaq í dvgø̀m bǿshà. Kasiq nø shini màdvgø mì. Màdvgø mì nø wesiq nøngmaq í wá rà lòng íe. Gvzá vchvt we bv̀nlì í rvtnø. Angí wá dv́ng bǿà bv̀nlì, wá dv́ngí nøngmaq kaq svng. Nøngmaq í wà lv́m bv̀nlì lòng lv̀mdø̀m wurgáng taqkèní dvdiq èzí yv̀ngshà we íe ó. Rvt nø yalòng svng shá ràe. Yashvngøt ciq kà svng dvndvn. Dvdá mì dá ngí ngàí kà shvlè shvnì wá mvlú nò. Ngàí kà zàng kèní pv́ng ràe. Kà yv́ng kèní pv́ng ràe, kà dø pv́ng ràe wa lòng. Dèní nøngmaq í dvdvm ràá mì. Peter svng a lòe. ရေနက်ရာကိုရွှေ့လော့ wa. အဲ့ရေနက်ရာကဘယ်မှာလဲ။ ရေနက်ရာအရပ်ကဘယ်မှာလဲ။ ငါရှိတဲ့နေရာ။ အဲ့ဒီငါအရာဘယ်မှာရှိတယ်လဲ။ သင်ရှိတဲ့နေရာက ရေနက်ရာအရပ်ဖြစ်တယ်။ သင်ရှိတဲ့နေရာကနေ စတင်ပါ။ ရေနက်ရာအရပ်မှာ အန္တရာယ်ရှိတယ်။ မိကျောင်းတွေလည်း တိုက်ခံရမှာပဲ။ သစ်တုံးတွေလည်းရှိမှာပဲ။ ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီအခက်အခဲတွေကိုကျော်လွှားဖို့ ငါဟာသင်တို့နဲ့အတူတူရှိတယ်။ အာမင်။ အာမင်။ အောင်မြင်ခြင်းခွင့်ကိုပေးမှာဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့်နှုတ်ကပတ်တော်အားဖြင့် ကျွန်တော်တို့ရဲ့စိတ်နှလုံးကိုပြင်ဆင်ရအောင်၊ ပြုပြင်ရအောင်။ ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့အသက်ရှင်နေထိုင်ပုံအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း၊ ဟောပြောခြင်းအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း၊ ပတ်ဝန်းကျင်ကိုပုံသဏ္ဍာန်ပြောင်းလဲတဲ့လူတွေအဖြစ် ကြိုးစားကြရအောင်လို့ အားပေးချင်ပါတယ်။ နှုတ်ကပတ်တော်အားဖြင့် အယောက်စီတိုင်းကို ဘုရားရှင်ကောင်းချီးပေးပါစေ။ အာမင်။ Okay. John Smith nyo. Ice cream. USA clan yu yang alwe. Ruang seri ye.